ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓔꓬ ꓝꓲ꓿ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓢꓲ ꓔ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓘꓳ-ꓡꓱ-ꓛꓲ ꓕꓳ ꓶ 4 ꓕꓱ 13 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓙꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓗꓷ ꓐꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓙꓲˍ ꓟ ꓦ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓙꓳˍ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓟꓲ ꓙꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓟꓲ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓻ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓙꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓘꓳ-ꓡꓱ-ꓛꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓗꓴ ꓔ ꓟ ꓠꓬ 116 ꓚꓱꓹ ꓟ ꓟꓳ ꓗꓪ ꓕꓳ ꓶ 10 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓮ ꓘꓶ ꓢ ꓙꓲ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓙꓲ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓕꓶꓻ ꓕꓶˍ ꓐꓰ ꓠꓬꓹ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢ ꓙꓲ ꓓꓴ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓥ ꓟꓲ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓗꓷꓳ꓾ ꓬꓲ ꓙꓲˍ ꓡꓳ꓾ ꓬꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓗꓷꓳ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓙꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓦ ꓢꓯꓼ ꓣꓳ ꓓꓵ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓢꓯꓸ ꓡꓳ꓿ ꓦꓲ-ꓐꓱ-ꓣꓴ ꓕꓳ ꓶ 11 ꓕꓱ 6 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓝꓲ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓶꓽ ꓡ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓡꓯꓼ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓥ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓙꓵꓻ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓟꓸ-ꓘꓳ ꓕꓳ 9 ꓕꓱ 23 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓐ ꓡ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓮꓸ ꓫꓵˍ ꓟꓲ ꓐ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓐ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓘꓴˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓐꓲ-ꓡꓲ-ꓪꓽ꓾ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ယုံကြည်သူများ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓣꓱꓽˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ ꓙꓵꓻ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓤ ꓒꓯꓹ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓗꓴꓸ ꓚ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓦꓲ ꓘꓴ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙꓵꓻ꓾ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓚꓬ ꓙꓵꓻ ꓐꓯ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓙꓵꓻ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓒ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓶꓼ ꓤ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓟꓳꓻ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓩ ꓫꓬ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓟ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓚ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓗꓴ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓘꓶ ꓞꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓙꓲˍ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓬꓽˍ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓓꓰꓽˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓓ-ꓪꓴ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓙꓵ ꓙꓵ ꓥ ꓡ ꓟꓽ ꓥ ꓡ ꓕꓲ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓓ ꓡ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟꓽ ꓓ ꓡ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓬꓽˍ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙꓲˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟꓳꓻˍ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓪꓴꓽ ꓘꓳꓹ ꓓꓻˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓘꓴ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓞꓹ ꓟ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ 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 ꓣꓳ ꓙꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓶˍ ꓟ ꓣꓳ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓱꓸ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓲˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓢꓯꓸ ꓡꓳ꓿ ꓦꓲ-ꓐꓱ-ꓣꓴ ꓕꓳ 11 ꓕꓱ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓡ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓕꓯ ꓟ ꓒꓵꓽ ꓒ ꓐꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓕꓯ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓱ ꓗꓪ ꓟ ꓒꓵꓽ ꓒ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓱꓸ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓢꓳ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓥꓳ ꓙꓳ ꓕꓳ 3 ꓕꓱ 5 ꓝꓲ 6 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓱ ꓬꓲꓻ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ꓾ ꓠꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓪꓴꓽ ꓗꓳ ꓟꓽ ꓓ꓾ ꓠꓴ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ꓾ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓙ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓖꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓕꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓳ ꓔ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓵꓻˍ ꓟ ꓦ ꓡꓱˍ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓞꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓻ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓱ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓵꓻˍ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓱ ꓗꓪ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱˍ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓗꓳ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓦꓲ-ꓐꓱ-ꓣꓴ ꓕꓳ 11 ꓕꓱ 1 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓠꓬ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓑꓲꓹ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓗꓷ ꓢꓰꓽ ꓟ ꓬꓲ ꓗꓸ ꓙꓵ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓔ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓔ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓑꓲꓹ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓘꓳ-ꓩꓲ-ꓓꓯ-ꓢ ꓐꓰ ꓐꓳ ꓔ꓿ ꓘꓳ-ꓩꓲ-ꓓꓯ-ꓢ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓯˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓜꓲ ꓜꓲ ꓠꓬ ꓑꓬ ꓟ ꓚꓬꓴ ꓟ ꓟꓽ ꓜꓳ ꓜꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓕꓶꓻ ꓕꓶꓻ ꓡꓰ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓘꓳ-ꓩꓲ-ꓓꓯ-ꓢ꓿ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓗꓷ ꓢꓰꓽ ꓟ ꓬꓲ ꓗꓸ ꓙꓵ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓗꓷ ꓢꓰꓽ ꓗꓴ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓶ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐ ꓡ ꓟ ꓗꓸ ꓚꓵ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓟ ꓪꓽ ꓪꓴꓽ ꓘꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓥꓳ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓐ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓱˍ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓐꓳ ꓤꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓣꓱꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓘꓴ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓙꓵꓻ ꓔꓬ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓔꓬ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓬꓲ ꓗꓳ ꓥꓳ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓙꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓳ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓣꓳ ꓣꓱꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓟ ꓑꓳ ꓓꓴ ꓗꓴ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓤ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓙꓱˍ ꓮꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓱˍ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓙꓱˍ ꓫꓴ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓳ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓔꓳ ꓣꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓙꓱˍ ꓐꓯ ꓟ ꓢꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓙꓬ ꓡꓳ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓤꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓙꓱˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓽ ꓔꓳ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓐꓳ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓳ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓣꓳ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓡ ꓟ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓚꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓫꓬꓹ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓧꓪꓹ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓫꓬꓹ ꓦꓵˍ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓱꓽ ꓠꓽ ꓗ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓙꓱˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓠꓽ ꓗ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓟ ꓕꓳ 10 ꓕꓱ 9 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓡꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓫꓵꓻˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓙꓲˍ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓢꓯꓼ ꓠꓬ ꓚ ꓟꓶ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓗꓳ ꓟ ꓑꓳ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓧꓪꓹ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓫꓬꓹ ꓦꓵˍ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓙꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓙꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓘꓴ ꓞꓳ ꓚ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓯꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓟꓸ ꓚꓱꓹ ꓐꓴ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓟꓸ ꓒꓬꓹ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓗꓳ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓗꓳ ꓟ ꓑꓳ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓙꓱˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓶꓻ ꓕꓶꓻ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓰ ꓙꓬ ꓟ ꓑꓳ ꓓꓴ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓬꓰˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓙꓱˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓙꓱꓽ ꓙꓱ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓘꓰꓼ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓙꓱˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓶꓻ ꓕꓶꓻ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓖꓶˍ ꓟ ꓘꓰꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓬꓲꓻ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓮ ꓐꓴ ꓤꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓙꓱˍ ꓟ ꓙꓱꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓕꓶꓻ ꓕꓶꓻ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓔ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓙꓱꓽ ꓙꓱꓽ ꓟꓬ ꓐꓰ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓗꓳ ꓟ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓧꓶꓸ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓣꓳ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓧꓳꓽ ꓟꓳꓸ ꓡ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓶꓻ ꓕꓶꓻ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓣꓳ ꓣꓱꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓙꓱ ꓙꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓔ ꓖꓶ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓫꓸ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓘꓴ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓙꓱ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓝꓲ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓫꓸ ꓕꓶꓻ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓣꓳ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓮ ꓐꓴ ꓙꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓚꓰꓼ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓙꓱ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓟ ꓤ ꓔꓲ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓙꓱ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓳ ꓓꓴ ꓣꓳ 1 ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ ꓶ 5 ꓕꓱ 13 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓮ ꓐꓲ ꓟꓬꓱ ꓔꓯ ꓙꓱ ꓢꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓙꓳ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓫꓵ ꓐꓳ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓚꓰꓼ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓟ ꓤ ꓔꓲ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓙꓱ ꓡꓳ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓮ ꓐꓴ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓕꓶꓻ ꓕꓶꓻ ꓡꓰ ꓙꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓤ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓱ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓮ ꓐꓲ ꓟꓬꓱ ꓔꓯ ꓙꓱ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓙꓳ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓔ ꓖꓶ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓶꓻ ꓕꓶꓻ ꓡꓰ ꓙꓱ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓳ ꓚꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓣꓳ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓕꓳ ꓶ 8 ꓕꓱ 37 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓱꓸ ꓙꓱ ꓠꓬ ꓓꓻ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓮ ꓐꓲ ꓥ ꓟ ꓥꓪ ꓙꓱ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓙꓱ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓙꓱ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓮ ꓐꓲ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓱ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓱ ꓟ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓣꓱꓽ ꓗꓳ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓘꓴ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓶꓻ ꓕꓶꓻ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓙꓲ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓔꓯ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓱ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓱ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓘꓶ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓞꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓫꓵ ꓙ ꓟ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓬꓲ ꓡ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓔꓳ ꓡꓰ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓝꓸ ꓔꓯ ꓟ ꓶ ꓥꓳ ꓫꓵ ꓥꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓔꓳ ꓬꓲ ꓗꓳ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓫꓸ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓔ ꓖꓶ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓕꓳ ꓶ 16 ꓕꓱ 31 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓢꓴ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟꓶ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓙꓵꓻ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓤ ꓔꓲ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓝꓴꓲ ꓕꓲ ꓔꓬ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓟ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓙ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓵꓻ ꓙ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓝꓴꓲ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓞꓲ ꓫꓬꓹ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓙꓱ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓟꓬꓱ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓢꓲꓽ ꓢꓲꓽ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓔ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓙꓲˍ ꓟ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓐꓳ ꓙꓲ ꓔꓯ ꓟ ꓣꓳ ꓕꓶꓻ ꓕꓶꓻ ꓡꓰ ꓙꓲ ꓔꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓢ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓠꓬ ꓢ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓔꓯ ꓟ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓙꓲ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓶꓻ ꓕꓶꓻ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓢ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓶ ꓝꓲ ꓢꓲˍ ꓟ ꓑꓳ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓕꓯ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓘꓶꓻ ꓫꓵ ꓡꓱ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓱꓸ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓚꓱꓹ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓙ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓘꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓐꓲ ꓜꓲꓼˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓲ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓯꓼ ꓐꓳ ꓙꓲˍ ꓟ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓟꓬꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓶ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓬꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓴ ꓓꓳ ꓔ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓜꓲ ꓡꓳ ꓔ ꓟ ꓞꓳ ꓜꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓙꓲˍ ꓟ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓬꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓟꓬꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓗꓳ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓔ ꓟ ꓥ ꓟ ꓑꓳ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓘꓴ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓣꓳ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓙꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓣꓱꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓑ ꓤ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓱ ꓘꓪ ꓡꓰ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓦꓲ ꓟ ꓥ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓑ ꓤ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓢꓯꓸ ꓬꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓐꓲ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓲ ꓙꓳ ꓢ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓙꓱˍ ꓥꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓟꓸ ꓢꓳ ꓬꓲ ꓫꓱꓹ ꓙꓰ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓢꓯꓸ ꓬꓲ ꓡ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓢꓳ ꓐꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓤꓶ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓲ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓱꓸ ꓐꓯ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓢꓳ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓣꓳ ꓕꓶꓻ ꓕꓶꓻ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓦꓵꓻ ꓡ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓫꓵꓻ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓗꓴ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓐꓽ ꓡ ꓢꓯꓼ ꓑ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓕꓶꓻ ꓕꓶꓻ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓙꓲ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓗꓴ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬꓲꓸ ꓤ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓬꓼ ꓣꓴ ꓔꓯ ꓙꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓙꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓙꓰˍ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓗꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓔꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓤ ꓔꓲ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓙꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓡꓯꓼ ꓑꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓙ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓻ ꓜꓲꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓻ ꓙ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓗꓷꓳ ꓫꓵꓻˍ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓙꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲꓽ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓱꓹꓼ ꓔꓬ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓘꓴ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓥ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓗꓪ ꓐꓶ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲꓽ ꓐꓴ ꓙꓲˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓓꓱꓼ ꓔꓳ ꓡ ꓠ ꓗꓹ꓾ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥꓳ꓾ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓲˍ ꓥꓳ꓾ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓲˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓽ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓟꓬ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓙꓲˍ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓦꓲ ꓕꓳ ꓥꓳ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓶꓹ ꓡꓱ ꓡꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓲˍ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓙꓲˍ ꓟ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓙꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓱˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟꓳ ꓕꓲ ꓪꓴꓽ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓜꓲꓼˍ ꓡꓳ꓿ ꓗꓷ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓢ ꓔꓳ꓾ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓮꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓲ ꓗꓷ ꓟ ꓥꓪ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓐꓱ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓲ ꓗꓷ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓫꓬꓼ ꓙꓽ ꓐ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬꓲ ꓘꓶ ꓣꓱ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓲ ꓗꓷ ꓟ ꓥꓪ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓮꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓤꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓙꓳˍ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓢ ꓟ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓘꓴꓽ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓙꓱˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓐ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓮꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓲ ꓗꓷ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓙꓲ ꓗꓷ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓚꓳꓸ ꓐ ꓡ ꓟ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓐ ꓡ ꓟ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓐꓰ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓐ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓒꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓚˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓣꓳ ꓥꓪ ꓙꓱˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓳ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓣꓱꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓤꓲ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓙꓱˍ ꓡꓳ꓾ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓱˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓐ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓤꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓗꓪ ꓟ ꓪ ꓜꓲ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓪꓴꓽ ꓘꓳ ꓗꓪ ꓟ ꓪ ꓜꓲ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓬ ꓓꓴ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓪ ꓜꓲ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓤ ꓐꓴ ꓤꓲ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓙꓱˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓑ ꓙꓽ ꓢ ꓙꓲ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓟꓳ ꓙꓱ ꓗꓷ ꓝꓲ꓿